Waipa nau i wok long on nau. Waipa i wok long on nau antap long Goroka So nau na. Goroka So i no giaman giaman so. Save ol long kalap kalap na man ya wok long paitim kundu ya na kalap kalap i stap. Em Goroka o Simbu o, i no save. Na yu no save Waipa danis ya. Waipa. Na ol lo Goroka So na lo kalap kalap singsing kalap kalap go kam nau na. No. Han blo man ya nau. Tait nau. Han blo man ya nau. Isi isi ol man meri man meri na. Ol connect ya. Connect ya. Waipa ya. So em wok lo paitim kundu i go. Na elbow blo em nau long Ol wok lo pulim tu ya. Elbow blo em nau wok long bingim olsem paitim susu blo meri ya klostu long em. I wok lo tasim. I wok lo tasim susu blo meri ya klostu long em. Na olsem tasim nau na, wanpela kain hamaspela 1 minit bihain nau ol i harim olsem kundu stop. Kundu i no. Kundu nau i no moa krai gut olsem bipo. Tik tasol tik. Kundu nau i no moa krai gut nau so. Ai, kundu mekim wanem na ol man ya ol sekim man ya wok long paitim kundu ya. No, narapela han ki kundu givim. Na disla lo kam daun hamarim kundu ya no ada. Kundu na ke kundu. Kundu ya everybody kam daun. Ol man ya les, rausim man nau. Ada yang back dia kata nantu.